Ole dadigu, takalada ate patabboka ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV panewe Wejewa. Toma da tarenge puna we li'i na Morida, maida kata rengi pande katawage li'i sabayada, ta sabaya. Ama langita mtaka gowe, lika mesmila lika lalogem. Patodo tala ramu tidi mono barama. O Mori ma mila ate, o Allah ma da poko. Ne lodo wa'ikom ne makatonga mu ga'i kama renge nawe li'i bia li'i bolo lima ge. Taka mapade ke bada ma talu e bang pakako. Nyawe kama dengku nga Ama matua, kanyako enga na talana manyata yata, ga'i na li'i bia parengema. Kama lika deke rage til tole kama iya buata iya buata. Rengema li'i sabaya ma, makadeke rage ngarana mane Maroba Yesu Kristo. A saguli su sagul kama. Amin. Ole dadigu, li'i ne Mori paeta ne lodo tadeke wage wali kukurenungan Manasiat ne katawana luguina we, "Allah na pandega". Tatawage wali kitab Mazmur mata ngau touda kabullu iwa. Kawuku dua kabullu touda. Luguina we li'i ne Mori: Kaniki ko ga, o Allah, mono eta ko gawe ategu. Nunga waga mono pande ko gawe papangedagu. Ole dadigu rape na Mori, wa'i na iya mawine, ngarana Maya. Na madi'i kanua ne iya taman. Tilu nawe ma na madi'i kanua, na luage awa'i na papangeda dana. Mono na pande ge, wa'i bagian touna da wa'ina. Na bei kai ge neti ate amoli manango, ka wa'i ge baragu, luguina. Takaba nawe na poda ge, yo akanua wa, mono da mangole nawe. Yo wa'i ge apa anda, dapa tawe na mata. Ina koe, wa'i kanuna apande nawe ngarakua na tolekana. Ole dadigu rape na Mori, Allah na pande ge ngaraduka nawe tolekada itu ata pi'a. Papangedada, pagada, lapata papodada yata yata. Luguina ge pe Mazmur, Allah wa'ini iyapdou-iyapdou. Dana maroki, lango kapota dana kopada. Toko Dauta, na parada kaweki na barana Allah: kaniki ko ga ngaraduka nawe tolekanggu, luguina. Na dengi we ga'i ne ate mono papangedagu, kanyako Allah amando we, luguina ge. Naira na tutu ge bape wa'i nawe toleka papapola barana Allah. Na yawe tolekana, ga'i kana eleta ga, kana pangeda ga, lapata na pandega, mono kana padeta ge Allah, luguina ge. Ole dadigu rape na Mori, maida kata uke kaye ateda, kana kaniki kai we Allah. Wa'i di Allah neti bata pakako we toleka amang kadukana neti ponu tana. Patoma kudi ngaraduka da papodamu neti toleka. Da'i kana paburimu aro matana Allah. Pamau we ate, dei bawe ngarakua adua, patodo tala na barada. Lango na karodu ka koe, taka wa'i ge lage Allahmu, ne'eni adede ole pera ge, ga'i kata toma ge toleka damu kadukana, luguina we. Amin. Maida kata sabaya. Ama langi ko li'i bia, deku bola patodo tala ramu. Mambuke ko ate wa'i ma, ko kaniki ama, lapa ko kapade kai ma, luguina we li'i bia. Ina koe Mori, tulu gata ma, ga'i kamae kadeke ragi neti pampakako til tole kama iya buata iya buata. Mapade ge bada ma talu e, taka bengku nge Ama matua, enga talu amae kadeke ragi neti til tole kama. Amin. Ole dadigu, duka kina li'i da Mori parenge ne lodo. Dubula kage like we, subscribe, mono perati ge bara ole atam. Neti perati ge bara ole atam, ole kai pana kakuna bi ata na Mori. Maringina.